Ena enn gran problem ki pe afekte lavi boukou, boukou dimoun dan Moris, dan Rodrig, partou dan Repiblik, bizin dir. Sa problem la, se ki nou pena sekirite danplwa. Dan sak fami, ena dimoun ki, bizin dir, bat-bate. Savedir, kan ena travay, travay, lerla, kan ou deor, met ou poze, ou bizin ale. Me dan boukou travay aster la, pena payslip, pena kondision travay mem. Ou kapav pe mars-marse dan ou lakaz, ou patron sone, dir, "Ena travay zordi, vini." Lerla, lelandime, pena. Me dan Lalit, nou konn sa realite la, parski boukou nou prop manm, nou viv dan sa realite la, nou konn li bien. Me li paret ki bann lotorite pa paret kone. Alor, lane dernier, an 2013, nou finn organiz enn lanket. Tou nou bann manm, nou finn al dan vilaz, dan lavil, ek nou finn zwenn plis ki 100 fami. Ek nou finn fer enn lanket pou gete eski dimoun reelman ena plas travay anplwaye. Ek normal, repons ki nou'nn trouve, se ki dimoun finn dir nou, kan nou pe fer lanket, se ki preske lamwatie dimoun ki travay, pena payslip, pa anplwaye, pena kondision. Me nou, kan nou finn fer sa lanket la, nou finn pran lapenn al dimann Biro Resansman ki li konpran par anplwaye. Ki vedir sa pou li? Parski Biro Resansman, kan so bann sif sorti, li dir zis 8 lor 10, pardon, 8 lor 100 dimoun pa travay, somer. Lorskan nou finn dimann li be ki li konpran par sa term anplwaye la, li finn dir nou, enn anplwaye se enn dimoun ki travay omwin 1 ertan dan enn semenn. Se sa repons ki nou finn gagne. Ek lor la, li finn dir nou, mem si sa dimoun la, li travay 1 ertan, me pa gagn lapey, gagn inpe legim, pou enn koze, li kont sa osi anplwaye. Savedir, si kikenn inn al tay banbou so vwazin, ek so vwazin donn li inpe legim an esanz, sa osi li kont anplwaye. Me sa nouvo sistem pou kalkil anplwa, Biro Resansman, li finn adopte li depi 2004. An 2004, kisannla ti opouvwar? Kisannla ti dan gouvernman? An 2004, ti Bérenger ek Jugnauth. Apre, an 2005, ti ena Ramgoolam, Jugnauth, Duval. Sistem la pa'nn sanze. Zordi, gouvernman, so lopozision, tou lotorite pretan tou dimoun bien, tou dimoun pe travay. Me pa pou nanye ki dan lavi toulezour, kan ou dimann dimoun ki manier, dir, we, pe trase. Me trase pa apel travay sa. Nou dan Lalit, nou dir travay li enn drwa. Ek bizin sekirite danplwa lor bon kondision. Nou trouve ki bizin enn gran kanpagn politik pou fer sa tem la vinn lor azanda, pou fer tou parti, ki li so gouvernman, so lopozision, organiz mouvman partou pou dimann anplwa stab lor enn kondision lor lekel nou tou nou kapav viv. Seki bizin fer dan enn kontex kriz ekonomik, se pou devlop bann sekter ki ena lavenir. Pa disik ki klerman pena lavenir. Nou bizin devlop bann sekter, plant manze, lizinn kot met li dan bwat, ena lizinn transformasion pou exportasion, ek sa bann sekter ki kapav prodwir par milie travay an sekirite. Nou bizin bann sekter pou devlop prodwi marinn, pwason, dan enn fason ki respekte ekolozi e ki li osi kapav ena lizinn otour de sa ki prodwi travay par milie. Si ou anvi donn enn koudme dan sa kanpagn la, ek nou pe kont lor koudme, parski enn mouvman politik li depann lor ki kantite dimoun donn koudme, konpran bann demann ek nou mobilize lor sa kestion la, pou ki partou nou ena enn mouvman solid kot nou kone kot nou pe ale. Li depann lor sa. Alor, si nou kont lor koudme, si ou anvi konn plis bann pwin dan nou program pou enn nouvo kalite lekonomi, zwenn Lalit.